Fàilte oirbh gun a' video a tha seo bho Chomann Eachdraidh a' Bhac. Sgìre a' Bhac, bho Choll gu Griais. An-diugh tha sinn ann an Griais, ach an tè a tha còmhla rium, 's ann bhon a' Bhac a tha i. Agus gu h-annasach 's gu h-iongantach, ge-tà, leig i ris dhomh cuideachd. 'S ise Anna. Anna Spàgan, mar a dh'aithnicheas a h-uile duine. Gu bheil dùil an t-ainm ceart a thoirt dhuibh, ach cha bhi fhios aig duine seach cò tha i, nach eil fhios gur e Anna Spàgan a tha i ann. Nise, Anna, 's ann à Bac a rugadh tu, nach ann? 'S ann, 47 Bac. 47? Iain Anna Goill Mhòir. Spàgan. Spàgan. Agus mo mhàthair Murdag NicRath a' Mhòir à Pàbail. Bheil càil a bheachd air cò às a thàinig an t-ainm Spàgan? Tha. Tha coltach gur e bràthair a mhàthar, tha mi a' smaoineachadh, air an robh am far-ainm agus chaidh e gu Ameireagaidh. Agus tha coltach gun do gheàrr m' athair a chas agus thug iad, bha i aige na spàg, ach 's e gun do shlànaich i agus thug iad Spàgan air an àite am fear a chaidh. Gu Ameireagaidh. Tha mi a' smaoineachadh gun teagamh gur e sin am fear a thill agus a dh'fhosgail a' bhùth à Cromwell Street, George Morrison. Bùth D. D. Morrison. Sure. 'S e bràthair dha mo sheanmhair a bh' ann an George Morrison. Sure. Cha robh càil a dh'fhios agam air sin. Cha robh, uill, sin agad. Bha sibh a' faighinn discount nuair a bha sibh òg? Chan eil cuimhne agamsa, ach tha cuimhne aig Tormod, 's bha cuimhne aig Kitty Mary air. Bhiodh iad a' tighinn a-nuas a shealltainn mo sheanmhair, 's bhiodh iad a' dol sìos gu bàrr a' lot, is bhiodh mo sheanmhair a' cantainn riutha leumadh a-mach às an t-sruth. Ach tha Tormod ag ràdh gum biodh iad a' dol a-steach a-màireach còmhla, ged a bha mo mhàthair cho cathrach. Bhiodh iad aig mus a' leum Steòrnabhagh nuair a bhiodh i, cha robh sin tric. Agus bhiodh sinn a' faighinn fàgail, ma bha bagaichean againn, bhiodh sinn gam fàgail ann am Bùth Sheòrais no anns an lobby aca. 'S bhiodh iad a' dol suas an staidhre a shealltainn air Seòras. Agus bha Tormod cho math a' seinn. Agus bha Seòras cho dèidheil air na sailm Ghàidhlig, 's bhiodh Tormod a' seinn sailm Ghàidhlig. 'S bhiodh e a' faighinn nota. Sure. 'S bha sin tòrr mòr. Sin a-nis naidheachd Sheòrais. Agus a-nis, càit an do choinnich d' athair bhon a' Bhac, uill, a bhean às an Rubha? Cha do rinn sinn cus a-riamh dol a-steach ann, ach tha mi a' smaoineachadh gur ann aig na h-òrdaighean. Cha robh m' athair, uill, bha e dhan eaglais, ach cha b' e duine cùramach mar sin a bh' ann, ach bha e mar as ann an uair ud, a h-uile duine fosgailte a bhith dol gu òrdaighean a dh'àiteigin, gu h-àraid ma bha càirdean aca. Agus bha mo mhàthair 's m' athair, bha second cousin, cha robh sin. Agus tha, uill, cousin gu leòr, agus tha mi a' smaoineachadh gur ann aig na h-òrdaighean às an Rubha a choinnich e. Nise, càit a bheil iad a' coinneachadh a chèile às dèidh sin, chan eil càil a dh'fhios agamsa. 'S e cheist a th' agam an dòigh, an sin co-cheangailte ris, 's e, 's iomadh rud a chuala mi mu dheidhinn òrdaighean, ach cha do smaoinich mi orra mar àite far am biodh romance. Uill, tha coltach gun robh sin a' tòiseachadh romance. Bheil mi ceart no ceàrr, ach an uair sin, tha mi a' smaoineachadh gun robh gu dearbh. Sure, sure. Agus co-dhiù, nuair a phòs iad a-rithist, an e gu còmhnaidh a' Bhac a thàinig iad? An e gu còmhnaidh a' Bhac, bha iad an toiseach, uill, bha mo mhàthair ann am Pàbail, bha m' athair ann an Ameireagaidh a-rithist. 'S bha mo mhàthair ann am Pàbail gu robh, bha Cairistìona, tha mi a' smaoineachadh gu robh i faisg air ceithir nuair a thàinig e air ais. Agus bha iad an uair sin, bha iad a' dol a thogail an taigh. 'S bha iad a' fuireach shuas ann an taigh piuthar mo sheanmhair, taigh Ailig Ghilleathair. Shuas anns a' chnoc. 'S e Flòraidh, piuthar mo sheanmhair, a bh' ann am màthair Ailig Ghilleathair. Agus bha iad a' fuireach an sin gun na thog iad an taigh. D' athair ann an Ameireagaidh, dè bha e a' dèanamh ann an Ameireagaidh? Tha, bha a h-uile duine a bh' ann, chan eil fhios agam. Uill, thàinig an uair sin slump, thàinig iad dhachaigh. Robh dùil aige gu leanadh do mhàthair? Ò, chan eil mi a' smaoineachadh gu robh. Nach robh? Chan eil mi a' smaoineachadh gun robh. 'S ann aig muinntir a bhiodh iad an sin. 'S dè am pàirt de dh'Ameireagaidh san robh e? Ann an Detroit. Bha Peigi, Peigi de Phàil. Peigi Uligan. Peigi Uligan, bha i an-còmhnaidh ag ràdh gum biodh a màthair a' cantainn. 'S e, bha iad cho bochd, cha robh cosnadh. Bha iad a-mach à airgead. Agus tha mi a' smaoineachadh gun chuidich i grunnan son a thighinn air ais dhachaigh. 'S gun robh aon duine a-riamh a phàigh air ais. Sure. Gu lèir co-dhiù na thug i dha. Nise, is càil gum bi Peigi Uilleagan, bha dàimh sònraichte aig an teaghlach agaibhse. Well, 's e a h-athair 's m' athair first cousins. Agus bha iad ceangailte ri chèile, bha iad mar, faisg mar aon aois. Agus bha Uilleagan, gu dè an t-àm a ghabh e drama a bh' ann. Agus bha m' athair ag ràdh gun robh e a' faighinn Sàbaid a bha seo, since mar a robh e a-nis gu beagan a bharrachd, a h-athair. 'S bha e na shuidhe air sèis, 's gu robh e ag ràdh, seo mo dhuine, chaidh a chuimhneachadh gun an eaglais mhòr a bh' ann, nach robh leth cho truagh 's a tha mise an-diugh. Ach thàinig e co-dhiù agus thog iad an taigh an uair sin. Ò, thuirt sibh sin san dol seachad, agus chan eil mi airson a leigeil seachad mus dìochuimhnich mi e. Sibh duine a bhith air a chuimhneachadh. Sin cleachdadh nach eil ann an-diugh. Tha, tha. Dè bhiodh a' tachairt? Bha iad dìreach mus tòisicheadh an t-seirbheis. Tha mi a' smaoineachadh, mas math mo chuimhne, gur e mar sin a bh' ann. Bha iad ag innse gun robh an duine 's gun robh iad ag iarraidh a bhith air a chuimhneachadh ann an ùrnaigh an t-sluaigh a chruthaichear. Ach 's fhada, 's fhada, 's fhada bho chaidh sin a-mach à. B' fheàrr dhomhsa mo chuimhne fhìn gus an dol seachad. Tha, bidh iad a-nis a' cuimhneachadh duine às an ùrnaigh, bidh, ach chan e rud sort of official mar a bha. Well. Agus nuair a chluinneadh tu na dèidh an fhìrinn, ò, bhathas a' cuimhneachadh leithid seo a dhuine, ann an dòigh, 's e comharr a bh' ann gun robh daoine a' gabhail ris gun robh iad air leabaidh a' bhàis. Gu robh iad, bha iad fìor bhochd. Tha mi a' creidsinn gun robh feadhainn aca a thàinig air ais bho bhith mar sin. 'S a thuirt mi, b' fheàrr, chan eil fhios agam, ach sin a bha Uilleagan bochd ag ràdh. Feumaidh sinn faighneachd do Pheigi mu dheidhinn sin, ach chan eil fhios agam. Chan eil mi ag ràdh gum bi fios aice. Ach co-dhiù, b' e sin mar a bha e, air a' Bhac a-rithist a thogadh sibhse. 'S ann, bha taigh mo sheanar, athair, pàrant mo mhàthar, bha iad tarsainn an rathad bhuainn. 'S bha, chan eil cuimhne agams' air a' bhodach le fradharc. Thug e deich no 13 bliadhna air fhichead gun fhradharc idir, idir, idir. Chaidh an sùilean a thoirt às, bha glaucoma air, agus cha robh an uair sin leigheas son glaucoma ann. Agus chaidh a' chiad tè a thoirt às, às an taigh. Agus, oh my gosh, an ceart air a' Bhac. Agus nuair a bha iad a' dol a thoirt às an dàrna tè, bha iad a' smaoineachadh gun robh disc air choreigin às a' chridhe aige, 's chaidh a chur a dh'Obar Dheathain, ach bha e 93 nuair a bhàsaich e, so cha robh cus ceàrr air a chridhe. Aidh, 's e smuain a tha sin, ceart gu leòr. Nise, bha grunn às an teaghlach agus fàs suas an sin, bha, tha, Uilleagan 's mar a bha an eaglais, eaglais a' Bhac, mar sin, bha an eaglais cho mòr mar phàirt dhen a' choimhearsnachd, nach robh? Ò, gu sealladh ort, bha. Bha. Cho mòr ann am beatha an teaghlaich. Ò, bha, bha a h-uile, 's e a' chuid bu mhotha dhen teaghlach. 'S e teaghlach fìor ainneamh nach robh mar chleachdadh aca a bhith a' dol dhan eaglais. Bhiodh an òigridh làn, tha cuimhne agam air sin, cha mhòr nach robh a' choire a' sruim 's gu dè an dòigh a chreideadh nach robh. Bhiodh shuas an staidhre san eaglais oidhche na Sàbaid làn. Sin far am biodh na romances, chan eil fhios agam dè na bhathas ag èisteachd gun an t-searmon, nach bhiodh tu a' coimhead air an fheadhainn a bha bhuat thall dhan bhalcony. Ach bhiodh na balaich a' sgrìobhadh nan ainm le sgian, ò, bhiodh, air na suidheachain, agus cha bhiodh na balaich. Ò, cha bhiodh, cha bhiodh, cha robh sinne crost mòr ann. Ach bhiodh na siùcaran a' dol, 's bhiodh fuaim na bèic, badants, bhiodh gun cluinneadh tu. Bhon a' chùbaint. Tha, bidh mi, mi sin mac call an sin. Tha mi a' smaoineachadh a-riamh gur e cho fad 's a bha na searmonaidhean, bu choireach gun robh na siùcaran a' dol. Co-dhiù, sin seòrsa dòigh-bheatha a bh' againn, bha a h-uile duine, bhiodh na daoine bu shine às a' mhadainn a' dol ann. Bhiodh cuid dhen an òigridh, ach cha robh e cho mòr na chleachdadh dhan òigridh a bhith a' dol a-mach às a' mhadainn. Tha mi a' creidsinn gun robh iad a' dol an t-siubhal, air a' bhàta, air a' bhàta, nach robh? Ach 's e searmonaidhean eadar-dhealaichte a bh' ann às a' mhadainn 's air an fheasgar cuideachd, nach e? Ò, gu dearbh. Chan eil uair a differentiation a tha sinn a' sealltainn an-diugh. Bha madainn son, well, daoine a bha nan Crìosdaidhean. Bha na stòin. Bha e na bu dhoimhne, 's na bu oideachail, 's na bu, bha tòrr teagaisg ann. Ach air an oidhche 's ann evangelical a bha. Is a bha iad a' cluinntinn sin, ò bha, dòigh an-diugh. Bha. Am facal eile a thig mi, facal ùr. Well, 's ann mar sin a bha, yeah. Ach tha a-rithist, fhèin na cleachdaidhean cho cinnteach ris sin, ris an àm a bha sin, tha iad air a dhol a-mach à bith, tha, an àm air atharrachadh na cleachdaidhean a rachtar. Bha coinneamh, bha mi a' bruidhinn mu choinneamh mhìos, coinneamh ràithe, coinneamh mheadhan-seachdain, coinneamh uaigneach. Is cha robh ceann thall orra. Coinneamh Ghriais, coinneamh Thunga. Coinneamh Thunga. Coinneamh Bheag, às a' gheamhradh. Bha non-stop. Chan eil mi dol a chur sìos orra, ach bha trauma dhaoine cuideachd. Cha robh mi na deagh ach, no. 'S gus a' ghabhail, às an làimh sin, bha gluasad bho dhaoine ag obair air a' chroit agus air a' bheairt, ged a bha gu leòr a' dèanamh sin fhathast. Agus gu bhith ag obair ann an Steòrnabhagh agus a' faighinn dhachaigh. Sin. Well, nuair a bha mi fhìn ag obair, cha bhithinn aig an taigh gu twenty five to seven. Agus bha mi an uair sin a' cur, well, bho thòisich mi a' dol dhan a' choinneamh. Bha mi an uair sin a' cur rud a chaidh a chàradh suas an rathad son seachd. 'S cha robh rian aig a' chòrr de rud. Bha cus. Agus cuideachd, an-dràsta, tha cuimhne agam cuideachd, bha coinneamh ann meadhan-latha Dihaoine. Cha robh mi leis, bha e sgur san ag seachd uairean a bha. So, ach dìreach sùil, dìreach fìor choinneamh. Ò, tha cuimhne agam, ceart gu leòr. Bha. 'S bha an uair sin daoine a bha ag obair a-muigh. Down tools, gun tigeadh às a' choinneamh. Ò, bha. Bha. Yeah. Mar sin, nì chinnt eile, bha gu mòr, na gun àm a bha sin, bruidhinn air down tools, nuair a bha bàs ann. Bha, ged a bhiodh e dà latha. Bhiodh. Bha sinn a' bruidhinn air sin a-raoir. 'S bhiodh daoine a' dol a ghabhail an leabhair gun an taigh sin, 's bhiodh an uair sin taigh-fhaire, 's mathaid gum biodh trì ann, taigh-fhaire. Bha trauma air a h-uile duine a bh' ann. Bha. So, san dèidh sin, nuair a ghluais e bho bhith san taigh gu bhith san eaglais, chaill sinn rudeigin cuideachd, nach do chaill? Na chaill. Chaill. Chaill, an cuideachadh ann an dòigh. Bha na b' fhaisge na daoine a bha tinn, 's bha na bu fhasa dhut. Bha. Agus mura robh fadachd an coltach ri dhol gun an eaglais ann an dòigh, bha na bàs, cha robh iad ach suidhe a-staigh san taigh aig daoine. Yeah. Ach bha gu tòrr strain air muinntir an taigh cuideachd. Bha. Tha cuimhne agam nuair a bhàsaich mo mhàthair, thàinig tè a-steach aig sia uairean a dh'oidhche. Shuidh i an sin fad na h-oidhche. Ò, mo chreach. Rud nach do dhèanadh sòlas. Is dìreach, bha. Is cha robh son a bhith mì-mhodhail. Cha robh, cha b' urrainn dhut. Cha b' urrainn. Cha b' urrainn. Tòrr gun So cleas daoine, bhiodh tu, 's mathaid gur ann anns a' rùm bàidsear shuas, ò, shuas an staidhre a bhiodh tu, 's cha robh tu a' cluinntinn tròcair. Well, tha cuimhne agamsa, an taigh-fhaire, bha iad a' marbhadh teth gun deach mi. San Swedish house 's a bh' ann. 'S chaidh mi suas gun rùm cadail shuas an staidhre. 'S chaidh mi dhachaigh 's thuirt m' athair, cò bha ag ùrnaigh a-nochd? Chan eil càil a dh'fhios agam, 's cò bha a' seinn a-nochd, chan eil càil a dh'fhios agam, mar bu chaidh, 's gun a' chòrr chan eil sin. No. Cha robh fhios bhith ann. 'S mathaid nach fhaiceadh tu na daoine a bhuineadh dhan taigh a bharrachd. Well, chan fhaiceadh tu. Chan fhaiceadh tu, mar bu tric, mura tigeadh tu gun oidhche san fhaicinn. Ach tha sin seachad. Tha. Tha sin beò an latha sin eile. An sgoil, dè mar a chòrd an sgoil riut? Cha do chòrd. Cha do chòrd. Cha do chòrd. Cha b' e student glè mhath a bh' annam ann. Sin break, càil a b' fheàrr dhìom. Cha robh mi math, tha math. 'S e Gàidhlig, Gàidhlig an aon rud aig an robh mi math. Cò bha a' teagasg sin dhut? Cò bha a' gabhail dhut Gàidhlig? Well, cha robh sinn a' faighinn Gàidhlig gun an ràinig sinn suas secondary one. Ach bha Gàidhlig anns an taigh cho glan. 'S gu 'S bha mi a' bruidhinn an latha rium, 's a' bruidhinn air tenses, na b' fheàrr bruidhinn riumsa 's mise air tenses. Tha e agam 's gun fhada, chan eil càil a dh'fhios agamsa càil mu dheidhinn tenses. Ach, well, tha, past and present and that, but Chan eil fhios gu robh, bha mise cho caol ri purc co-dhiù, ma-thà, cha do ghabh fios ach 's e bìdh ormsa. So, cuimhne agad air na ladies a bha cupall sa chidsin? Tha, glè mhath, tha, tha. Bha Peigi Bhrùnaich ann leis. Bha Bean Roddy, 's Bean Iain Osgair, 's Bean a' Leòdhain. Cha b' e sin Sin e. Ach bha sinn a' faighinn biadh nach robh againn aig an taigh. Ò, a chiall, bha. Bha pàirt dheth a' còrdadh rium 's glè mhath. Ach bha feadhainn eile 's chan fhuilinginn iad. Na prunes. Ò, cha robh, bha na prunes alright, bha rice, bha corra rud a dh'ithinn, bha, bha an Irish stew, cha robh e math co-dhiù. Bha rudeigin, nam biodh iad ag iarraidh rudeigin fhaighinn, ach gun an latha an-diugh, 's caomh leamsa rud gu leòr. 'S caomh leamsa pìos flank, 's e càil is mìlse a dh'ith mi riamh. Ach an custard a bhiodh sinn a' faighinn às an sgoil co-dhiù, thuirt thu gu bheil custard aig an taigh, bha, nuair a bha an taigh, bha juice, rud mar sin, bha, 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 rudeigin tana. Bha, bha, bha. Ach an e sin, bha sin air atharrachadh cuideachd, an... No, tha mi a' smaoineachadh gun robh sin, 's e pìos a bhiodh againn. Nì. 'S e. Chan eil fhios agam an robh clò-ùisg ri sin. Chan eil mi dol a dh'innis dhut, tha fios agad co-dhiù, ach 's e pìos a bhiodh againn. O, car do lagh ormsa ri, cha do ghabh mi riamh ach air còcó. Bha pana, bhiodh pana mòr còcó ann. Cò bhiodh a' dèanamh a' chòcó? Sin as mother teacher. Sure. Chan eil mi cinnteach. Bha thu ag ràdh gun robh Seumas a' Ghobha. O, cha chreid mi gur e, o, bhiodh Seumas a' Ghobha a' dol dhachaigh nuair a bhiodh sinne a' tighinn a-nìos às a' mhadainn. Ach, o, bhiodh e a' tilleadh airson cur tuilleadh dhan teine, an Seumas a' Ghobha, 's e janitor. 'S e janitor, 's e. Duine snog. Bha, bha, cho snog. Bha, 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 's Mòr, bhiodh Mòr còmhla ris às a' mhadainn. Bhiodh. Bha pìos coiseachd aca ri dhèanamh an seo san sgoil. O, bha, bhon a' Bhac, tha, bhon a' Bhac. Fliuch, bhiodh e cho fliuch ri, bhiodh. Bhiodh e a' leigeil seasamh air beulaibh an teine, bhiodh. So 's ceò, ceò ag èirigh. Ceò ag èirigh bhon an aodach. O, bhiodh, bochd air nòrach. Cha robh e uabhasach gnàthach duine an uair ud. Cha robh. Chan eil fhios agam, bhiodh sin a' còrdadh cho ridiculous. Yeah. Leis, mus am prìomh mheas sin, tha laoidhean, 's ann a tha ùidh mhòr agad ann an seinn agus anns na laoidhean is ceòl na h-eaglais. Càit na thòisich thu a' cluinntinn mu na laoidhean an toiseach? O, bha mo mhàthair. Sure. Mo mhàthair. Bha guth brèagha, brèagha aig mo mhàthair. Guth nan cnàmhan. Agus cha robh i sgìth a' seinn. Sure. 'S cha robh i sgìth ag obair, ach bhiodh i a' seinn, às bith dè bhiodh i a' dèanamh, bhiodh i a' seinn. Agus òran Cnoc Cùsbaig, chùm i air CD. Bha sin againn a' cluinntinn, cha mhòr a h-uile latha, bhiodh i, thàinig i a' seinn na rudan sin. Bha. 'S e, bha iad a' dèanamh tòrr falamh am measg a chèile, yeah, rud a nì sinn gu làithean cuideachd. Yeah. 'S nam biodh duine an-dràsta gun an first generation a dhol ann an Old Harris, thigeadh iad air ais le recorders, bhiodh iad ag iarraidh, 's bha na rudan sin a' dol gu càraid a-mach tron t-samhradh gam fhaiceallachd. Mar sin, òrain saoghalta agus òrain spioradail. Ò, bha, bha, bha. Nach eil. Bha, bha, bha. Bha Cnoc Cùsbaig aig a' tighinn. Bha. Nach eil teine a' tighinn? Uill, bha pàirt aca uaireigin, ach chan eil mi a' dèanamh tòrr seinn an-diugh ann. Ach tha iad sònraichte brèagha. Tha na briathran ann, tha. Ò, tha. Tha, tha a dhà no a thrì pìosan de laoidh, tha an seo, tha na pìosan ann. Fuirich gu faigh mi mo speuclairean, 's chì mi dè tha agam. Ò, tha, 's e fear a tha seo, tha agam air tape. Bean Ghobha Iain Chuil. Cò mheud a tha a' fuireach ann? Tha. Math a tha a' fuireach ann. Agus rinn i grunn òrain spioradail, 's cha deach gin aca a sgrìobhadh. Sure. 'S cha do chùm an teaghlach, 's ann air an cuimhne a bha iad, cha deach càil a chur ann am print riamh. Ach 's e fear aca seo. Tha. Nach mise a gu deimhinne san oidhche cho faisg dhomh. 'S nach fhaigh mi air seinn na rinn iad a bh' agam. Bha latha na saorsa a' ghaoil cho taitneach ach an-diugh gur e th' agam luchd-fòirneart. Chuideachd mo ghràidh na b' fhasa aig baile, cumaibh sibh suas a' bhuaidh le Calum, togaibh an-àird gu h-àrd air an ratach, mas luaigh sibh cheannaich Iehòbhah. 'S e nì dhuine a tha ag innse, ma tha ceart gu leòr dhomh. Tha feadhainn a' leughadh gu math fada, nach eil? Ò, tha feadhainn, ach cha robh an fheadhainn a bha i a' sgrìobhadh fada idir. Cha chreid mise chaoidh an dèidh an aimhir a bhadraidh nach toir thu dhomh fàilt aig a' bhàs bith cabhaig. 'S ged a bhiodh e cho dorch 's nach lèir a' ghealach, nach cùm thu rium gealladh is dòchas. 'S nach eagalach cruaidh am fuaradh spioraid, na tonnan do thòin a' mhuaras duine, nì an cridhe do luaidh cho cruaidh a chumail, 's nach urrainn iad bruidhinn a chòmhnaidh. Ach bidh toradh a' ghràidh gu bràth ri fhaighinn, cho fad 's gun tig tràigh, bidh muir-làn dha leantainn. 'S tha tonnan a' chòmhnaidh cho buan 's cho math, 's gun cùm i maraiche a' seòladh. 'S cha robh sgoil na càil aig a' bhoireannach sin. 'S dè am fonn a th' air? Tha, nach mise a tha a' tighinn san oidhche cho faisg dhomh, 's nach eil mi air seinn na rainn a bh' agam. Bha làn is aois a' ghaoil dhomh cho taitneach, 's an fhiughair a th' agam luchd-fòirneirt. Cò th' air am fonn? Chan eil fhios agam. Às an òg? Tha. Ò, às an sreagrach. Tha, a-rithist. Tha. Tha gu leòr eile agad an sin. Dè an aon rud a th' agad an? Uill, bha fear eile ann, 's chan eil ann agam ach trì rainn a sgrìobh ise cuideachd. Uill, a rinn i. Och, mar a tha mi le galar bàsmhor. Chan fhaic mi sàbaid 's cha chluinn mi òrdugh. 'S tha cuid dhen treud, 's iad le casan fèidh, 's nach eil mi air èisteachd gu feum an dòchais. Nuair a bhios iadsan a' gabhail seachad, bidh iad ag ràdh chan eil fhios cò an rinn, ach faraor m' inntinn 's chan eil neach a' tighinn ann ach fuaim an aoibhnis a' seinn an òrain. 'S mar a nì thu tighinn mi nach cùm thu m' inntinn, nì liuthad oidhche a bha sinn còmhla. 'S ma tha mi am prìosan, na fàg leam fhìn mi, ach thig a' chuimhne thugam oidhche phòsaidh. Sin an oidhche phòsaidh ri Crìosd. Chan eil agam an sin ach na trì. Tha na briathran gu math sìmplidh, ach tha na smuaintean gu math domhainn. Tha iad cho sìmplidh, bha mi gad sin dìreach an-dè shuas, tha iad cho sìmplidh 's a ghabhas, ach tha iad cho domhainn. 'S tha uiread de rud, tha rud an nàdar a' chuid a tha a' dol a-steach ann a tha ga dhèanamh furasta, furasta a thig sin an-dràsta. Bheil fonn air an earrach? Tha rud sin nach eil. Och, mar a tha mi le galar bàsmhor, chan fhaic mi sàbaid 's cha chluinn mi òrdugh. Tha cuid dhen treud, 's iad le casan fèidh, 's nach eil mi air èisteachd gu feum an dòchais. Chòrd an fheadhainn agad uabhasach math riumsa, ach an cù seo, chan eil e a' còrdadh rium uabhasach math idir. Uill, nuair a tha thu seo, ged a bhiodh an rèidio agad le ceòl, aha, fad an latha, cha chanadh tu. Ach ma mi fhìn, 's ann a nì sinn, tha e, an-dràsta, bidh sinn a' gabhail an leabhair. Feumaidh sinn, chan urrainn dha bhith faisg, feumaidh e a dhol a-mach. Ma bhios sinn a' seinn gu leòr, bidh siud a' dol. Uill, tha cuimhne agam air Dòmhnall Iain a' Mhinisteir, 's dòcha gun robh thu air a bhith sin, uill, nuair a bha MacAmhlaigh, an tè a bha ag obair anns a' bheinn seo, aha, so thòisich e ag innse an eaglais, gu robh thu a' coinneachadh do mhuin-mhas. Uill, tha sin an aon rud. Sure. Ach chan eil ann ach le rud tìde a bh' agus na salmain. Mhm, mhm, mhm. So, agus a' chriomag aig a' chòrd sin an-dràsta. Nise, tha tè leat an sin, agus bha sin gu math ann, so, son na Mary Ann na Criomag, nach robh? Mary Ann na Criomag. Nise, chan eil mi cho eòlach. Uill, bha fear snog ann a rinn a' ghainne mhinistear. Ga, bha fear snog aice, bha fear aice a rinn a' ghainne a' chogaidh. Hitler. Mhm. Bha fear snog ann a rinn a' ghainne, dè am beachd-sa, MacLeòid, ministear a bh' againn. Sin am ministear a th' againn an-dràsta. Mhm, mhm. Ach bha feadhainn mar a dh'fhan, bha iad na bu dòigheil an dòigh. Ach feadhainn a h-uile, ag èisteachd, 's urrainn dhut gun èisteachd ri duine sam bith agus gun tuigeadh iad tòrr dhen a bha i ag ràdh, agus cha bhiodh sin cho furasta thuigsinn do dhuine nach robh na Chrìosdaidh ann. Aha. Ach bha iad iongantach, cha robh sgoil aca na càil. Aha. Agus òran, Fear-chùil. Seonaidh Choinnich Mhòr Ruaidh. Seonaidh, mhm, Mòr Ruaidh. Tha còmhla, bha feadhainn, gun fheadhainn aice-san, bha iad gu math fada. Cha robh iad sgrìobhte ann, bha iad na cheann. Sin mar a chun, nuair a chuir sinn a' bhàrr an laoidh air cho fada. Chan eil fhios agam. Bha, na fada chì na bha, chan eil fhios agam-s'. Uill, cuideachd bha daoine na bu chleachdte a bhith ag ionnsachadh nithean na tha an-diugh. Ò, bha. So, cha robh dòigh aca rud a chur seachad do dhuine eile. Dh'fheumadh tu, dh'fheumadh tu ionnsachadh no cha bhiodh e a' dol. Bha iad a' dol abair fo chionn fhada, mar bhiodh iad a' dol gan ionnsachadh. Aha. Bha. So, dh'fheumadh sinn oidhche a chur air dòigh, smaoinich, faighinn gu h-aon duine no dhithis eile a thighinn, faighinn an laoidh, nach, ò, uill, oidhche an laoidh a chur air dòigh. Ach tha na guthan a' dol rudeigin, fàs rudeigin crìochnach, sin is. Ach cha bhi càil mi an-diugh ag èist gum bi iad crìochnach. Ach, well, rinn thusa cassette de laoidhean, nach do rinn? Agus dè an t-ainm a bh' air a-rithist? Well, bha òran Cnoc Iùsaich agam aig an dàrna taobh. Dè an t-ainm a bh' agam air? Laoidhean air an Uaile. Laoidhean air an Uaile. Chan eil mise, chan eil mise a' cuimhneachadh. Uill, bheir dhomh a bhith. Tha e cho fada bhuaithe 's nach eil cuimhne. Nuair a thèid mi a chuimhne. Feumaidh sinn leughadh aig a' chuimhne, son. Cha chuimhnich mi. Ach tha e annasach ge-tà, bho aon taobh, bha daoine a' dèanamh òrain spioradail, bha daoine a' seinn òrain spioradail. Air an làimh eile, cha robh an eaglais fhèin, nach robh, a' gabhail ri òrain spioradail. Cha robh, cha robh. Son a' seinn ann, bha iad ceart gu leòr às an taigh, 's mar sin, ach cha robh, uill, cha robh an eaglais againn, cha robh iad airson gabhail ri na laoidhean. Agus a' faighinn dha na laoidhean a' cho brèagha. Chan eil cuimhne agam eòlach, cha do dh'fhàs mi suas leotha ann. Ach 's ann aig, uill, aig a' chagair a dh'ionnsaich sinn na salmain 's na fuinn. Presentais mise an-dràsta a' chuid as motha dha na fuinn a bh' againn uaireigin. Ach na fuinn, o, dè an t-ainm a th' air a' fhonn agam. Tha corra h-aon ann agus mi. Ach presentais mi iad gu lèir, ach dh'ionnsaich sinn iad a-staigh, 's cha robh fhios againn dè an t-ainm a bh' ann, bha thu dìreach a' seinn. Tha e annasach nuair a chanas iad an ainm sa fonn às an eaglais anns an latha an-diugh, agus an t-ainm sin. Tha, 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 tha sin ceart. Tha atharrachadh mòr air a thighinn gu Uill, tha sinn ag ionndrainn, chan eil math a bhith bruidhinn air, tha sinn ag ionndrainn na Gàidhlig anns an eaglais cho mòr. Tha sinn a' call na fuinn, tha sinn a' call na salmain, tha sinn a' call, chaill sinn tòrr, dè leinn. Tha mise a' smaoineachadh gun chaill gu leòr. Tòrr mòr, nach fhaigh sinn air ais gu bràth. So, tha e annasach ge-tà, mas e agus gum bi, can, seirbheis, coitheanal no cruinneachadh coitheanal, o, sin às a' Ghàidhlig, an tèid math. Math, tha e math. Tha chuid as motha tha dol dhan an eaglais shuas an sin, tha làn an-dè de Ghàidhlig aca. O, dè am math a bhith bruidhinn. Dè am math a bhith bruidhinn. Ach tha mi mar isbean bhobhsaidh. Dè sin? Bhiodh i fhèin 's Iain. Nuair a dh'fhàg iad às a' choinneamh, 's e siud an aon gu bhàn, bhithinn-sa gan triùir. Tha e lam a bh' againn a' cheann, mar a bhiodh aig Geòrr. Geòrr, o, uill. Aha. Tha an aon duine a chuala a-nis sin dhachaigh, 's gun nach eil duine sa choinneamh Gàidhlig. Chan eil, 's e a' tighinn a-mach às a' choinneamh nach eil a' dèanamh. Tha sinne a' faighinn lecture Gàidhlig a h-uile seachdain ron trì ministearan a tha retired. 'S e àlainn. 'S e dà sheanair àlainn againn, Murchadh Alasdair Ruadh againn agus Coinneach Dòmhnallach. 'S e dìreach trì mòla, tha iad àlainn. Tha cùisean air atharrachadh, ge-tà. Tha cùisean air atharrachadh. Tha cùisean air atharrachadh às a h-uile àrainn. Tha am Bac air atharrachadh? Tha sin air atharrachadh. Tha Griais air atharrachadh? Tha, tha. Tha dòigh smaoineachadh air atharrachadh. Sure. Gu ìre sònraichte. Feumaidh tu a dhol, cluinnidh tu rud a' tachairt 's canaidh tu, "O, mo chreach-sa thàinig." Mar seall do rud fhèin. Tha e cho mòr mus cuimhne nach eil thu a' saoilsinn, nach eil thu a' saoilsinn càil. Na partners, for instance. Sure. Feumaidh tu a chluinntinn seo, a Gheàrrsaidh. Cha gheàrr sinn dad, yes, ach leis a' cheann de bheith gur pearsa de hé. Na cluinnidh tu siud le bha sinne ag èirigh an àirde a' choinnich, bhiodh na daoine ainmeil. Daoine le partners. Tha an-diugh, cha d' fhuair thu gu faighneachd cò am post a th' aig, 's ma tha leat post ann. Well, sin fear dhen a' chleachdadh na h-atharrachadh. Tha am baile as nuair gun do tha atharrachadh, tha am baile sa bheil uair a' mhòr-chuid de bheith. Tha. Tha, I mean, tha, well, dè cho mòr 's a tha an atharrachadh an seo ann an Griais mar eisimpleir? Tha, an ann a tha an ùr. Thuaidh às a tha an ùr an seo. Ach chan eil duine ann cho fad 's a tha an ùr 's gu dragh a' càil. Tha an fheadhainn air am a thaobh san a sheo, ann an Taigh Chèic. San Astràilia a sin, 's a Ghlaschu. Chan eil mise a' faicinn sròn a-mach à doras, well, tha sin do Steòrnabhagh, tha e dol gun a' Roman Catholic ann an Steòrnabhagh. 'S tha na daoine sin, chan eil iad gu dragh gus càil na daoine seo, na daoine. 'S ma tha daoine mar sin ann, well, chan eil iad gu dragh air rud sam bith. Ach bhiodh e math nam biodh barrachd air na daoine againn fhìn, nam biodh rud. Ach rud eile a tha air falbh cuideachd, 's e na fearannan. Ò, tha sin a' dol gu làidir. Tha. Cò an fheadhainn a bha a' tighinn a-steach nuair a bha aca na chaidh? Ò, mo chreach. Na far-ainmean. Sure. Well, Taigh Osgair, Taigh Anagail, Taigh Eddie. Taigh Òrain, well, Dòmhnall Bìlidh. Cha b' e far-ainm a bh' ann. Taigh Fìdein, Gurrais, Connachdan, Taigh Bhùileagan, Bìle, Spàigean. Cha robh, chan eil fhios agad, cha bhiodh fhios agad dè an t-ainm a bh' air na bh' ann. Aye. Cha bhiodh. 'S dè mu dheidhinn Griais? Well, cha robh mi cho eòlach an Griais, an Caimbeul, Teic, An Cèic, seo, is cha robh mi cho eòlach mu dheidhinn Griais. Tha sin air falbh cuideachd? A h-uile càil. A h-uile càil tha sin air falbh. Ach an e sin ge-tà, tha adhartasan air a bhith ann cuideachd, tha sin? Ò, tha. Chan eil iad a' dol dhan tobar a-nis a h-uile càil. Ò, bidh mi a' cuimhneachadh, bidh mi a' bruidhinn air an tobar cho tric. Bha tobar againn a bha sa mheadhan bùrn, bùrn a bha cleachdte airson bruich biadh, an cuid san t-seòrsa sin, ach dh'fheumadh sinn a dhol gun fhuaran airson bùrn òl. 'S bha am fuaran, ma tha, aig bun nan lotaichean a bh' aca, gu math cas sìos aig a' bhonn. 'S dh'fheumadh sinn gu fada sìos, faisg air an dìg airson an fhuarain. 'S bha feagal dearg mo bheatha agam son an t-Eilean Mhill. Agus fad an t-samhraidh, bhiodh tu le làn bùrn gu fàbharach, bha cearcall againn. Cha robh cearcall anns a h-uile h-àite às an eilean ann, às beagan 's a bha iad a' toirt dhachaigh bùrn, chan eil fhios agam. Mas ruigeadh tu bàrr an lot sin le na pèilichean. 'S cluinntinn tu tè-eilean, timcheall orra, half a palace. Ach dh'fheumadh tu uaireannan fuireach, ma bha tòrr air a bhith ann às an fhuaran gun, gun tigeadh am bùrn an àird bìdeag air ais, dh'fheumadh tu fuireach air ais. Ach chaidh mi an-siud bho chionn grunn bhliadhnaichean, chaidh mi tarsainn an dìg, le gin a dh'fhàs mi aig an drochaid gu. Chan fhaigheadh tu lorg air an fhuaran. Sure. Choisich mi tarsainn an dìg, sìos bonn nan lotaichean. Chan fhaigheadh tu lorg air an fhuaran. Cha robh cian eòlas air. Ged a similear a bha mise, coma ged a bhiodh ann a thuirt. Well, chan eil agad ri bhith buachailleachd chruidh, chan eil agad ri bhò, chan eil agad ri, well, na, chan eil seo, tha fhios agad, caoraich aca ceart gu leòr, cha do thuig mi gun robh cus measail aca orra, ach tha sin air atharrachadh cuideachd. Well, 's e pìos tric a th' agam a-nochd, so sure. Bha crodh againn is dh'fheumadh sinn a dhol, sin rud a bha a' bodraigeadh orm. Tha, 's e mise b' òige, 's mi seann-dearg-lìn, agus bha crodh againn gu robh mise dìreach mus do phòs mi am migraid. 'S bhiodh iad uaireannan a' tuiteam gu ruige sin an abhainn. Ò, mas e do dh'fheumadh tu a dhol tarsainn an abhainn, bhiodh feagal mo bheatha orm nach tigeadh iad às, gun tigeadh iad a-muigh agus bhiodh iad gan cur chun a' ghob aig bòrd na h-aibhne is a' tionndadh mun cuairt, gum biodh mi a' coimhead an uair ud. Sure. 'S dh'fheumadh tu, mas tigeadh na feansaichean ann, bha feansaichean ann an uair sin, nach robh na h-aon. Dh'fheumadh tu a bhith, gheibheadh tu do bhiadh aig sia uairean, dh'fheumadh tu a dhol sìos gus an toireadh an crodh dhachaigh gu am bleoghan. 'S e pèin às an amhaich a bha sin. Dh'fheumadh tu suidhe ann, bhiodh sinn a' cluich, a' faighinn tòrr a chuid dhaoine, bhiodh sinn a' cluich rounders is nonsense, bhiodh na balaich a' dèanamh bothagan às an t-seann taigh-sa. Ach dh'fheumadh tu fuireach an sin gum biodh àm an crodh a dhol dhachaigh. Ach sin rud eile, far an robh an taigh againne, bha dìreach leis an rathad. 'S bha daoine a' tighinn bhon a' cheathramh a deas, 's bhon a' Chnoc, le crodh, às a' mhadainn, 's tighinn gan iarraidh feasgar. 'S bha, chitheadh na daoine sin a h-uile latha, 's bhiodh iad a' bruidhinn riutha. Tha saoghal sin air falbh. Tha a h-uile càil sin air falbh. Tha. Aye. Bha sense of community, bha rud sònraichte mu dheidhinn. Bha. Tha, duilich aithneachadh. Chan eil, gu bràth. Chan eil. Bha mi a' dol a dh'iarraidh rann no dhà a thoirt dhut a Chnuic Chùisbeag, bidh e ag ràdh gu bheil sin gu math barrachd. Dè mu dheidhinn siud, nach robh iad ag ràdh gu robh na briathran ann an Cnuic Chùisbeag, gu robh iad uabhasach snog. Ò, tha. Chan eil mi ag ràdh gu bheil cuimhne mhòr. Well, faodaidh tu dhearbhadh às an Nì mi tuilleadh glas, nì mi gu robh no shealltainn, nì mi tuilleadh glas, no faigh mi gu bog no cùis beag. San àm bha mo mhàthair, gam fhaireachdainn snog, san àm bha na làithean, a b' fheàrr bha mo dhòigh, mi ann le mo mhàthair, 's mo phàisean 's a' dòigh, a' dol a bhuail leotha 's Cnuic Chùisbeag. Ò, siud gu leòr an-dràsta. Ò, well, tha thu a' faighinn blas co-dhiù air briathran brèagha, agus tha mi son taing mhòr a thoirt dhutsa, 's tu an seo sa chidsin còmhla rinn an-diugh, is dìreach cuimhneachadh air feadhainn de na làithean a dh'fhalbh, agus beachd air na h-atharraichean a rinn, tapadh leibh gu dearbh, Anna. 'S e latha teth a bh' ann, tha mi an dòchas nach bi mi às a' phrìosan ri linn.